Akhe chung jang bai, chung skuh man ta tang, dor man chung sisa nai lai nai. Pore na. Are mi, Chubagra bung saoh se nrao no mara hing yag nai mari nai. Nai di, broima bacha keha sa houh tui ye, sachla keha banai, bini mmung no Emmanuel yag nai. Ai loge hlai na. Are mi. Are mi. Chubagra bung saoh se. Chubagra bung saoh se. Nrao no mara hing yag naima. Nrao no mara hing yag naima. Ri nai. Nai di. Nai di. Broi bacha keha. Broi bacha keha. Bsa houh tui ye sachla keha banai. Bsa houh tui ye sachla keha banai. Akhe bini mmung no. Akhe bini mmung no. Emmanuel yag nai. Emmanuel yag nai. Bo khe jang smai tajila chung pore ha sing khe, abo hingmo khe Isor chung bai yag mi. God with us yag mi. Akhe bsung sosku mang ta tang tuh mau tong thang khe na. Isaiah. Isaiah keha. Achai ha. Achai ha. Sachla keha. Sachla keha. Chung no ri yag ha. Chung no ri yag ha. Hati yo ni male. Hati yo ni male. Bini yak wo se ong nai. Bini yak wo se ong nai. Akhe bini mmung no khe. Akhe bini mmung no khe. Lih lih khe. Lih lih khe. Kau tirinaiha. Kau tirinaiha. Phainang Isor. Phainang Isor. Jonom ni mpha. Jonom ni mpha. Khakhoma rinaiha raja. Khakhoma rinaiha raja. Yag nai. Yag nai. Dayud ni singhason bai. Dayud ni singhason bai. Bung hatuimo ha ni. Bung hatuimo ha ni. Sahka wo. Sahka wo. Bini yakmar bai. Bini yakmar bai. Hamchangma mai yag naima. Hamchangma mai yag nai. Bau ye. Bau ye. Thaoh ni hing ye tongnai ya. Thaoh ni hing ye tongnai ya. Abo no. Abo no. Naimul thihma bai. Naimul thihma bai. Tongmul thihma no. Tongmul thihma no. Bini bsing jonom wo. Bini bsing jonom wo. Chai ri ye. Chai ri ye. Tui tong yag nang tho. Tui tong yag nang tho. Tui tong yag nang. Nai se. Nai se. Isor ni sasok thar purmo chini joto saka sirba khe tho. Amen. Uaingsouhma sisa ang sai na. Abraham ni Isor, Isak ni Isor, Jakob ni Isor, Probhu tini yo nini uaingsouh yagmo bai khe Apa Isor tini bo Tripura wo haya khuide sinchi yo miya khe salchi chaihma ni o khe Apa Isor Tamil Nadu ni sing yo Probhu, Bangalore phai ye, Bangalore ni sing yo Tripura wo souhphai phi ye, coronavirus bai joto suh agare ma wanama, nosto kari, thoi yag naima, rangsung mani sal wo, nung brouh beng ye Apa Isor, bipod ma bo mai ya khe bo nini bsa kaham brouh bai malai ni mon bo ye, Apa Isor Jamajirai Gospel Ministry Centre, Manikpur wo tuisouh bi ye chung joto no. Aini bai bru bai na hano phai bru bai. Achaimo takhum ko apa jati bongso rao bai. Malai ya naima ba panda jora kaham ni mon bai hallelujah Probhu ni mon bai tong na si tho. Probhu tini apa boro ni kautma chung salai di yo. Raisa mo chingpai tei nung chungbai tong di. Probhu, bo kautma je khnanai rao ni khaphang wo phola bai nung saplai ye, khaphang wo kta khe ya Apa Isor, nini kchuha jila chini khaphang hoihsamai nai phola khe nang khruhmo chung no tikhouhnai sumai sai ou. Tai bo chung samo de ang pho preparation lai ye purbe ni khe ang khe nai ya. Aini yo je souhphaimo ni khe no ang sa tui phai nai. Tini yo Emmanuel, Isor chung bai. Isaiah duari suro sasaomo, yaphang pho Mika duari suro pho sasao ou. Abo rao no khe yaphang pho uchih Eden wo chung nuh ou. Abo nuh ye tongnai rao, soi ye tongnai rao le brang le, bo Jisu Khristo no soisao mi khe le brang ong ya himba, Phola Kthar bai khe brang ni khaphang wo dage ye kau samo no ye, abo Phola Kthar sanai ya kha, Isor no ye, abo suhplungmo khe Jisu Khristo wo chung khe mchisao ha, smai kta ni brouh khe, hallelujah. Amen. Chung smai kta ni brouh khe mchisao ha, himba brang le mchisao ya bo. Smai kcham ni brouh, Dayud chung bo mchisao ya no. Bo Jisu Khristo no brang chisao ya himba, Jisu Khristo no brang sning yo khathoimo bai. Himba, are khe phainai hing ye brang nuhsao ya. Brang ni nuhsao ya himba Phola bai brang sa ou. Brang sakhlaimo le sa ha himba, brang sakhlaimo no brang mchi ya. Bo Bible sinai rao, yaphang pho Bible sinai rao pah brang bchi yo hing ta chung di. Brang pho bchi ya, arphuh somoi yo kma soima tong brang pho si ya. Himba abo ni fulfillment abo Isor ni plan no brang bchi ya, abo no abo Isor le lih ha hing ou. Soi ye le ma tong ou, arphuh bchi ya brang pho. Ang ni je bari no le kon. Ro ni sing yo Bangalore ang suh ha, Bangalore suh khe aini rang kha bo kroi pho, je aini rang nangmo kroi bo no ri ou, Tamil Nadu ang suh ACA wo, Asian Christian Academy yo ang thang por ye ma tong ou. Ang de bchi, ang pho bchi ya. Probu ni plan ba kma bi ang bchi ya, ang le suh le tong ha zaga le, arphuh ang bchi ya. Ma khe ni chong ni pho si ya. Ma ni boro tang ni ma tong ni pho tao de la pho bchi ya na. Ne nam de bchi. Bchi ya ne. Akhe ro ta chini principal ro tham no asa chuti thalai pai ha. Brang pho bchi ya. Oro Manikpur ni boro wo moyol wo tongnai rao pho no bchi ya na. Ma mi boro wo juaing sikhla sikhli rao tong thumlai phaipai ye, juaing rao thumlai ye, ma che ma nuh ya khe, kosto bai khe, khaukchimo bai khe, bori khe khepai ma tong khe abo bchi ya. E abo ni khe ya bang pho brao pho soi ye tong pho brao bchi ya. Isaiah duari pho Jisu no soi ni leing ya. Brang bchi ya abo no. Himba Isor se chini baoh panda wo smai tang saomo no Isaiah duari ni yak no la ye, bini gian no la ye, choungri ye, gian sinrungma ri ye, yak bai soi ri ou, kari tui bai. Abo soi ri saomo se suhplungmo khebu smai ta wo ongphai ou, hallelujah. Chung khe si ha. Emmanuel hingmo no brao bchi sao ya. Himba tale Emmanuel hingmo no spoi di. Jisu Khristo, Isor ni bsala hing ye naiha, sorgo, patal tribubon sristi khe naiha, bung ni je se phaikhlai mi se chung le si ha. Hallelujah. Amen. Aro ni Isor le sorgo wo bisi ya mani chini mdu no se tongphai ha hingmo ni smai se brao soi saomo khe. Abo smai le bekhe yo bai si khe Bethlehem wo se suhplung phai ha ni are de. Abo khe Isor chung bai hingmo no Bethlehem wo bung achai tang phai ha, boro chung nuh ou, are ni chung, bsao se, Mari no ni ma khe de ha nai di, broima bsa khe, broima baja keha, bsa hor tui ye sachla keha banai. Baha hing sa ya pho banai. Future tense se. Ne, buskang ni sathao tong ha, banai, brao bo panda le buskang sko. Tao chung pore no. Jisu Khristo, Kalvari kros wo thoimo bai, bung Bethlehem wo achaimo bai kros wo thoimo le lai no thanng ha de. Himba bo no khathoimo bai khe sorgo raijo thanngmaimo khe Isor smai ta khemo le chung si ou. Himba Dayud ni achouhthai yo bung achouh ye raja chá phaimo le chung pho naisaoma tong khou. Ne, ro ha wo bung kasam jara bahcha phai ye, chumui ni deing ching yo bung phaikhlai bini, suari rao bai bini, mane sorgo dut rao bai khe, brouh kthar rao bai khe bung phaikhlaimo le chung naisaonaima tong khou chung pho. Chini bo panda pho future se bo le. Naisaomo bai khe thoinai rao pho bangma se tong ou, iya khe pho apa thoi ya. Bo le naisaomo sroh bai no thoi ya. Brao pho naisaopai no tong khou, taoh pho brouh kthar rao. Paradise wo tong ye brao pho Jisu Khristo bo ha tuiphaimo no brao pho naisao tong khou, ma mi brao pho bahcha nai thoi ni. Yabo ni brouh kthar rao pho no naisaopai no ma tong khou, taoh wo thoipai ye, boikhon tong wo naisao tongnai rao. Himba tini yo bo chini thing yo, bsala keha ri ya ma, broima houhsa ni, broima apeiha houhtui ye bamai mo le chung le, bo le chini bo panda le past tense se na. Keha itihas se ha. Ma mi bo le bo se saisi ni skang wo omo ni ghotona omo ni baoh ye. Ha wo bung achaiphai ou, sbo ni baoh ye. Chung le si ha, khathoinai rao le. Chini baoh ye. Aini baoh ye. Hing ha le. Himba chung brouh bangma rao aini baoh ye hingmai ya pho. Abo se Christmas le mosto samung nang ou. Bo Christmas no chung samung nang ou, thaima le bukti ya sing khe. Chini obostha no chung sibo, chung simai ou. Phola wo chini obostha le brekhe thanng mi sing khe, nung ang tang khe re khosni chini yo pap khe se chung le achai phai mi se ha ro ha. Bible ni phrungmo di khe, brouh le keha se kaham kroi kha. Eden bagan no Isor brouh kenoi banangmo brouh rao pap tang deramo chini yo, abo ni bora rasi rapi rakoi khe purthimbi manang kuti kuti se pap brang sa ye, ye khlai phaimo mon bo ye. Keha dao dao se yong ya abo pap ni le, pap dosa ni le. Abo no pap bai tharun se ya phablai jora chá khokpai ye chung no tini yo ong mi. Chini kha hamya. Akhe chung kri yo thoimo ma no. Mami pap ni bthai le thoi ya ma mon bo ye. Pap khemo se chung le thoi ya ma mai pai phong se ha. Keha bo no yong ya. Arphuh chung le khupor kaham nang. Ha bai sorgo uchih thalai phi ya ma le, chung ni je bai khe tang khummaimo muha kroi kha mon bo ye. Takhu. Brouh rao saohthaih ye sorgo raijo thanngmai ya, thanngmo bo se. Isor bung ni je saohthaih ye nini aini baoh panda wo initiative bung la phai mi se ha. Saohthaih ye. Sorgo ni Isor se sorgo wo tongbi mai ya khe, purthimbi yo bung phaimo ni bthaima no chini baoh panda wo le asirbad ong ha. Hallelujah. Abo le nung ang hammo no ya. Brouh no su, no sa Isor ni mkoih yo, pap wo klái ye, pap ni dosa wo klái ye, norok kohor kundu wo klái si ya ma, bung bung. Abo aing yo, bini aing yo klái phu mi chung le. Soitan ni aing yo ya pho pung ya. Bhut pret rao ni aing yo pung ya, chung klái pho. Soni ni dosa wo pho chung le klái ya. Himba Isor ni dosa wo se chung le klái ou. Bo se Bible chung no phrungmo khe. Isor ni dosa, ma khe abo dosa le khe, ta chá di, ta khe di, hing ye pho khemo chini yo, nung tang khe bo ni ma mai nai se hing ye bung khe, abo nung khe ya sing khe bodei ong nai, khe ya hing khe bodei ong nai hing ye, kenoi bung lama khe ou ni tongmo. Khe hing khe ba, abo bung smai skang chini yo, sarai sao tongmo, bati smai sao tongmo bthai no se mai sanang tha sing khe o brouh ba. Abo no mai no thanng. Khe Isor no abo le khe ou ma mi, brouh bangma chung Isor ba tma bung ba Isor khe ba, ma ong bodei ma rao pap rao bthai rao pho bung snam phi. Bo prosno betha se. Ang taoh le layman dei khe se kau sa tong. Theologian rao kau sa dei khe sa ya. Current ba, ang pho nang no kau sung khe kau wo, na di yo kau, abo ni prosno ha kau wo. Isor ba bung ba si tong kha, ma mi Soitan no thoimai ya di. Isor le bini plan no chung bchi só nai ha sing khe, chung pho Isor nai no. Isor no chung maya kha de. Akhe Isor le chung sisouhmaimo Isor ong ya mo bo no, chung sisouhmaimo manoi, chung sisouhmo maimo brouh hang ya mo bo no Isor chung yo. Manoi le chung sisouh ya ong kha sing khe, sisouh ya ong kha sing khe, Isor dei khe chung ma tong ou. Chamatkar ong ou. Abo se Isor. Bini plan no sisouh ya ye, brouh ni gian bai khe chung tulona khe ou. Isor chung mo no. Isor bung tong khe ba, ma bung ba bini khe mai ya, phi no mi. Isor bung tong khe ba, bung ba ma mi ba, thai no snam mi. Brouh ni gian bai uchih logic ti phai gana. Akhe nang nouhsing kho ma mi current rao, chaya rao, tongphi tongdao ye, chaya rao, are khe tang ha sing khe, thahpha rao, chaya rao, klái sing tha sing khe, khamnai si tongmo, ma mi thahpha rao ba, tongphi no mi, nouhsing kho, nouhsing yo ba. Chaya rao, klái sing thanai de. Current rao, ma mi je bai thing, rak, borak lai phi tong na mi. Chaya rao tang khe sok nai. Ma mi nouh sam rao ba, kuar rao ba, chau phi na mi. Chaya rao, klái sing nai. Ne, klái sing ya nai ma bo panda snam de. Are le tui kho nai bo panda snam de. Akhe current bo tang ye sok ye thoi ya ma bo panda snam de. Are le kara ye energy power nai nai bo panda de. Abo pap ni mphang ba Isor ba brouh no chái thoi di snam de. Are le brouh no abo Isor bung aini kau la ha sing khe bung kaham mai nai, aini kau la ya sing khe bo ni khe abo brouh no buskang le bung dei khe tre ta sa khe churi ya ma, yak mari ya ma, khoma kari ya ma de, ka ka ya. Bkha nai man bo panda o. Khemai ba bini ba kri de. Isor se bole. Khemai tong o. Mami chuno le bung le. Hotul de khe snam ya. Hotul do khe. Are khe chabi krek, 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 khe krek, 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 ya pha ko pio. Ya step ne. Ada khe bo khe huki thao ne. Abo de khe bana mo ya, bo ye Isor ni tola te droi khe chuno khe bana mi. Bini rubo. Bung dei khe tao mi phai ni chung dei khe, ongnaima chung dei khe, chini rubo dei khe, brouh mnusu no tao nai ye, tao mong mong ye. Isor ni tola te droi yo chung le, sna o brouh mnusu rao se, posu pakhi rao de ya. Boi Bible phrungmo. Aro bai se tini yo ta phuro. Abo pap ni bthai pho no pap ni bthai le hing se hing ya abo ni le. Ta chá di hing ya mo mo ye se pap ni bthai chung ya buma phang se. Mami abo chámo chini klái phang ba phu le. Abo ta chá di hingnaiha no brao maya de ong ong ya ne ong se abo. Ya bo chá di hingnaiha khe bo chubu. Sorkar no lap khe na khe. Chubu ni kau no lap nai. Isor thang ha, sal bai hor bai brao no krokhro tongnai ha. Akhe brao no, brao chámung, taumung, taujang, gas pata, tor lota, joto no sristi khe ye brao no bo panda wo naithaoma khe, khum rao naithao thanngmo. Are samai ya chá, phol phokra, chámung, moha bo tangnai pho nang ya khe ye tongmo. Ha wo se sorgo khe brao tongmo se. Rangma hoih yo ma oxygen snam ou. Sal kara ni ma brao no snam ye ri ou. Hor wo tal uchih ri ou phi ou. Sal wo khe bung bo ta wo chung salmo. Athu khroi ri ou. Pa kasum ri ye brouh no snam kho ye ri ou mo. Asuh khe maya kho ye tongmo. Brouh ni bo panda sro se snam ou. Abo khe khe tong phi pho se ang no de maya ou, mui ang kha nai ou brouh. Are mo no permission ri ou Soitan no sole ma. Ta o jora pho permission ri ou kho. Soitan chung no sole ou. Ma mi khe chung Isor no ham de ham ya. Chung no nai ou. Bui bui sole ham ya, ham ya. Kha nai ou. Khathoinai rao bangma klái ou boro. Jisu Khristo no bo kha nai ou. Mami jeba no gan khe nai le Isor se, mami bo le Isor mon bo ye. Bini mohima no le sa ye sapai mai ya. Aro abo Isor bai khe se nung ang yaphang phuh wo Adam bai Hoba sung khe lai thangmo bai se, tini yo chung le Christmas nang thang si ha. Christmas le kma, ha bai sorgo raja khe ha, sorgo patal tribhubon joto no sristi khe nai ha. Bung se sorgo singhason no tong ye, aro tong di mai ya khe ye, purthimbi yo mnusu rao no tui kho nai bo panda wo. Bini rokto boli ri ni hing ye, bini thui chap no yaphai ni ye se, purthimbi yo khaikhlai ma phai mi. Ma mi bini ain no se brouh le klái ye thanng mi. Ta chá di bo chá ha sing khe brao le thoi ya ma thanng mi, thoi ha sing khe thoi mi bo khe Isor bai brouh no skamo no khe thoi ya ou. Chung Isor chini thing yo kroi tha sing khe chung no thoi se tha. Akhe no hingpai le tong ou, bebsa pho no khepai tong ou, arphuh thoi se abo brouh le. Office thanng phuh thoi, brouh thoi rao office khepai tong se. Isor kroi khe thoi se bo ne. Nremchia, fuse. Ma phi thoi hingmo le, nini bsing yo atma thoi thanng mi, Soitan khe nchemai ha le. Ma mi Isor ni thing yo, nini thing yo pobitro atma tong khe, Soitan phaipai ya le. Are nung le fuse thanngmo se, Soitan ni thing yo hahsoing mai ou. Iya khe dera Samuel, wai bai khlai ma phikra le. Ma para tamo. Nobin Sora. Nobin Sora o. Broi ma broi nai thao ma se. Keha brouh bai khe, pho yo ni pura ha. Ai yoni, ha sing bai tu na koi bai ha ya tang khe. Koi pilom bolom tu tu ya le. Mami si khe pin, Isor ni ata kri kha ni. Abo phola, chinthi tongnai ba phola se, abo Isor bai tongnai ba phola bai khe, skau yo khe ba, chinthi yo phola hamya rao phai pai kha le. Abo se chung le asor pho hamo, kobor pho le thang ou. Soitan phai pai tha le, mami Isor bai chung tong lai tang khe ba, Isor bai chung tong phuh le, Isor ni chinthi yo pobitro atma hima, abo Holy Spirit hima chinthi yo tongmo no ye, kri yo chung no se chung se Isor ni si ha. Mami ni Soitan nang tong ni. Himba chung le Soitan kri kha. Isor bai chung kau lai thangmo bo ye, Isor se sorgo tong bi mai ya khe, bo ha wo tong ma phai se. Bung ni je se phaikhlai ye, bo ha wo bung phaikhlai se. Nung bai ang di khe, brouh rung chimaimo ni jora khe, bung se mnusu khe ruh la phai se ha. Ha bai sorgo sristi khe nai ha, kau bo, bo asuh khe kau purthimbi ha. Bo asuh khe nima bo khe purthimbi ha, bo rom si se mnusu tong, bo khe ang khe Isor ha. Nchia, bo no ang sachu, aria, har puse nya khe chung. Keha mas nungmo, bo har pum ko, bo nung ya nang ne. Abo khe purthimbi ha, aro khe brouh mnusu no ti ha, ang khe bo ros nam nai ha. Ang se abo mnusu no thanai khe, nagari to thangmo ang bai bo har pum ko. Abo se thangma chai se ha ang se. Nchia, abo dei khe so se Isor le mnusu no bo purthimbi yo ting ha, bo purthimbi yo bung ting ha sing khe, bo purthimbi yo se bung thang ye, bung le sal bai hor bai bo tal rao sal rao bo pa, bini yak bai ta, bung pa chari paimo se. Asuh sorgo naisa nai gani, athu khroi bang tharamo. Abo no bo bung pa sorgo bo kroi dramo, purthimbi yo kroi dramo, athu khroi bang bo kroi khe, drao ri pai ye, janjani zaga wo khrok, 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 khrok khe, drao ri tongnaiha Isor se, nung bai ang di khe cha phe ma le saha thu nai gani. Abo chanai asing khe ma Isor maya nang wanai nao. Are man le chamai ya abo dei khe. Kau wo khiyong no thok sa tong na khe gana. Khithai ni yong. Khithai ni yong ha sing khe nung bai ang khe bo khithai ni yong gana. Ne, khithai ni yong ha, khithai ni yong khe, keha pho se hamya abo no. Corruption khe lai ou, ba lai ou, politics tang lai ou, jati bai jati nang lai ou, ma bai raijo bai raijo ong lai ou. Aini, nini, aini, aini, nini, aini, rega pho, ang skang lanai no nung yag gu la di. Obo komla, charang pho ang skang lanai no nung yag gu la di. Kuai mai pho ang skang lanai no nung yag gu la di. Bakha rai ka sor khe se chung le pai tongmo. Ne, no bo, no, sare bai pho, are khe ya pho kha pho, are khe dum sing tong nai. Ne, asuh khe pai tongnai khiyong rao di na koi. Khiyong bo, khita pok lai sing khe, sui lai yo, bo skang skang chálai ni ye. Abo dei khe to ha. So, abo brang no tui kho, are bo panda wo. Abo dei ma brouh rao, abo dei khe ma brouh sing ha Isor ni mkoih le chung le. Abo se Bible le sa ou, brouh rao ba are sini koi, brouh ba endur rao di se hing se sa ou. Sai kau bai le maggot se ou. Maggot, dei khe kau maggot. Maggot. Khiyong, khiyong se abo le. Busto re, khini ma khiyong. Brouh rao le khiyong rao di se hing se sa ou. Ya pho pho, smai cham rao yu pho le. Ma bisi khe chini thing yo mungsa se kaham kroi. Achai phang sning chi se, kahmo bai raisa ye, achai phang sning chi se, stoi samo bai, khi samo bai ye. Chi khi sa ye, kublong bai sing thangmo ba le. Ne, stoi samo. Bo sa phi ya selfish khe to phi nang kha. Abo aing chi, abo pho sa aing chi, abo pho aing chi. Ne, mui bo phi nang kha, knowledge kang bau ya, knowledge kang bau ya. Ne, stick phang ni chi se pap nang chi se phai ou. Ne, bakhan, aini le, nai le aini le jota kaham tong ni le kroi, aini le cycle tong ni le kroi. Nung lai to amo no bo pai ni de lai kha. Steh phang ni chisa abo ni ma ba khan bai khe ye, khamre bai khe ye, kharsinangmo bai khe se, to sabinai brouh rao se, abo ye, khiyong rao se chule. Brouh rao le khiyong rao di, bo se, Soitan ba kha, tongthao a na. Yaphang phuh chi Isor bai khe nougkha chi yo khukhlai yagmo, koti koti ruhkhlai yagmo, sorgo dut tongphi ba. Bo purthimbi yo brao bu pung tongphi nang mi, jang chungbu Isor bai khe phelai phi nang mi, hing khe ba chini bkhrouh ka ha le. Ka khi tong ha na kon. O, bo no lang, bo ni khe rupla khe bung kri nai. Ono khe doka khe, ong khe krilaimo. So, sa phi ha doka khe, is, bole, aphuh wo ang ahat naimo phlok ta le. Krimo bai chole chole tonglai ou. Skrilai ou. Ami ka kau phainai a. Judi, ne? Omai he. Aro re khe phainai apho. Aro re khe ongnai apho. Bore khe suhnai apho. Skrimo bai, krimo bai khe chung pho ma tonglai pai ou. Acha waisa, waisa brouh tainai phai apho, kriphi nang kha aro pho. Jang bo krimo bai, jang bo krimo bai, jang bo krimo, acha le skam bai, skam bai, skam brouh tainai rao. Kriphi nang kha, salka chibo khlai khlai khe phi nang kha. Acha salka chibo sa phi nang kha. Hang chuo tongpai ye. Ongpai ma tongmo, mang mi, aro pho le, chung ching chung pho le kha le phi ya le. Mani snu, Panchudari so, bo broima keha le, nouhkhong ha, a mane nouhkhong, saja ha le ang bo bai nouhkhong khalai gra nai. Jang le, bo kau kisi abo. A broi le khe mosto nai thoma ja khe, bangma ri, chari pai khe mo bangma tongpai ou. Bura keha no khathang phi kaphi ma tong na tong. Mami si khe Soitan se chung no pa chakhloh khaoh ye, mono khaoh tong di se ha. Thoibu khe bo hor kundu chukdu. Abo ni khe bo mono Isor le naimai ya ni se. Isor nongnai bung mpha se bini bsa rao ha khe kma tang khe ba. Mpha ba sorgo singhason wo tong ye, Panchudari so naithaoma khe sorgo dut bai khe bajmo bai, grepmo sahka, grepmo grummo sahka, grummo khe tongmai no, bsa rao kma tong dok ye. Aro bai se bung srishti khemo, mnusu rao no tuikhouh ni ye, sorgo raijo wo tongbi mai ya ye, bo purthimbi yo khaikhlaimo no Christmas chungmai ou. Hallelujah. Amen. Nung ang ring mi ya, bung se phaikhlai mi se nung bai ang no tuikhouh ni ye. Nini aini dosa no nung bai ang yugmai ya ni, ang pho aini pap ni dosa ni ang yugmai ya. Aro bai Isor nini aini dosa no ho ni ye sorgo raijo ni ching phaikhlaimo no khubor kaham ya ou. Hallelujah. Amen. Bo le nung ang tangkhouh mai mai ya, Isor se nini baoh panda tangkhouh ye, bung se Bethlehem wo achai phai ye, Kalvari yo bung nini aini baoh panda thoi ni se phai ou bo le. Abo pap, brouh Isor ni buskang wo dera thanngmo no uchih suphi yag naima ha sing khe, bung se ma phaikhlai mi se ha. Bini aing yo se brouh le phe ou. Abo Isor ni aing yo chung phe thanngmo no se, Isor ni ging chini sahka klai thanng ha, akhe Soitan bai chung khe pal onglai thanng ha. Abo nini mpha Diabol hing ye ong bo no chung no le. Nini mpha le chubu se hing ye ou. Are hing ye abo chung chingmai lai maimo ya. Mami sing khe chini bkha se phola hamya bai khe bo khe chini khaphang no chakhoh khaoh ye, hamya ma splung khaoh ye mi. Dormo tui hing balai ou. Dormo tui no nai di, pastor no bo nai di. Ano bo nai di. Keha kaya. Nemchi. Rikphuima khe pai chukra, tei phuye. Jeram, ri keha bo chini para wo, jut tei phu bung pho ma tang, Deswali. Chanari hing ou. Jang le. Are khe busko wo, sisa are khe sisa phi se. Are khe tama bo jang hi di phi se gra khe bosta. Mata khe bi khe jang gra khe se. Pala mata khe se tini yo bo. Amung bai khe ba relai na. O chanari. Ino le dormo hypocrite le sorgo ma ya. Ila le. Jang puai sabi khe tiku nai se abo. Kra khe tiku se. Duk bai. Hao bai khe je se nu se. Gi bai khe. Deswali na kon. Saka pola ha no chung snam pai ye, bua hu ye, mangso chaya ye tongmo bai sorgo raijo thanngmaimo khe Isor keha pho nang ya. Himba chini khamung bakhan tongmo bai, khamre tongmo bai, boitali boitala kha tongmo bai, hamyama joto sulu bo, joto su tongmo no le Isor bade le khuimai ya. Aro chung le keha pho sorgo raijo thanngmai ya, ang pho thanngmai ya. Bo kuchu tongmi ye, ang no sorgo raijo thanng thao thang de chong. Isor ni bsala Jisu Khristo phai ya sing khe, aini bo panda pho sorgo raijo le lama kroi. Abo se Jisu Khristo no nangmo, abo ye sorgo ni Mpha Isor le nini aini bo panda wo bsala no mthoi ni hing ye. Nei, paper beton mrityu. Rom ne, sio ne. Rom bsang kamo. Roman chapter 6. Pap ni bthai le thoi ma se yo. Brouh rao pap khe thanngmo se chung le thoi ya ma khlai thanng ha. Abo no thoimo ma no mosto ma kri yo. Coronavirus ne ma kri lai bai ta no abo khe ne. Abo coronavirus. Abo bai ma khe se de. Ara khe. Sanitizer ma kri yo. Aro bo le corona bo khe ya. Kongrai bo khe se. Thoimo ma no ma kri yo, mami khe thoimo ma le jema khe bo. Are din de. Kawo, o boro wo kawo rangjak bo pai di ha. Rangjak black, black khe bo pai, bo khe ha. Phai pai le, la pai di je bo. Ma to la pai pai ha si je gungna pang, pang chora nai di spola no. Ekdom dayong tu pho tong ha kawo. Marang yo bai ba thoi ba kri leng khe abo thang tharo no. Tharo ne ya ne. Khe boro corona bak khe abo ni ko tharo no. Tharo ya. Mami thoimo le bek krima sa se, bo panda le. Maunai bo siya thoi pai sing khe. Abo thoimo ma chini bo panda tongmo bo se, thangmo ma, jonom thangmo rangma chung nang thami. Thoimai ya ma chung nang thang se ha, Isor ni bai khe kaham chung nang thami. Thoimo ma khe bo, Isor chung no batismaimo bo ye, batismaimo ni slai yo thangmo ma chung mai nai bo se, susamachar chung nang ha, khubor kaham chung nang ha, abo khubor kaham le spoi khe, Jisu Khristo bung se nini aini sop slai yo, bo purthimbi yo, nini aini pap ni dosa no hor ye, bung phaikhlai bo se susamachar yo. Abo no nung khathoimai, abo no khathoimo ni nung pho, jonom thangmo mai nai bo panda wo. Abo ni nini sop thoi pai ya pho, pobitro atma nung no Probu rinai, nung khathoi pai ya sing khe, abo atma se nung no brouh thai, abo phaimo bai se nung bo achai tang ha. Abo achai tang nung no khe ye, sorgo rangma boi ni mung karinai, akhe nung bo Isor ni bsa se ha. Abo ongmai nai bo panda se, Isor le bini thoichao no, nini aini bo panda, yaphai ni hing ye, Jisu Khristo no bo purthimbi no hoihkhlai mi. Bo purthimbi yo Jisu Khristo achai phaimo le, nini aini, bo purthimbi brouh rizaha wo rizaha, 100 brouh ni bo panda wo, susamachar, good kautma kaham se ha, Probu ni baje tongma si do. Amen. Ani ro, Luk bung sung 3 tang 10 yo chung nai khe chung nuh ou. Ta kri di, joto brouh rao bo panda wo, khakchang ye tongnaima, good khubor kaham tui bini se hing ye, sorgo dut saphai ou, Gabriel song. Krilai mi brang, sorgo wo, abo beram ruhnai rao, jang kila phathar wo brang khe ruhpai tong mi, beram ruhpai tong mi. Beram ruhnai rao le masa suba ha hingphimo bai, bini bai khe kati ya ou. Jati pho jati kcho. Bini bai pho kati ya mo, beram ruhnai rao, akhe no mai hinai khe no msung ruhnai rao no le khe tre, chung pho ongphi ya ni koi. Abo ni khe, ongma bo brouh. Society yo bo meta chupung je ya. Brang no, brang se. Jisu Khristo bo ha wo achai phuh wo, arphuh wo sorgo wo. Bo sorgo wo. Sorgo dut saisi la kha. Duba jna tam ye chuthai Isor ktor khe rung tong. Ha wo thalaimo kau tong tong. Hing ye brang rchanai jami Jisu Khristo no naikhlai ye. Bo brang sorgo wo puse tongmo, puse dan de bon je tongmo brouhha, sorgo dut rao, puse dan de bon je tongmo brouhha se purthimbi yo achai thanngpai khe ba, purthimbi no naikhlai ma ba tulai msing ha. Abo sing khe phai ha. Hai sing khe sorgo dut rao baji tongmo nuh hai khe brang krilaipai ha abo beram ruhnai rao. Kara khau thanngpai khe ba. Kara khau thanngpai phuh khe kma hala, krilai khe ta kri di, hing sa ha phuh khe. Oro ta kri di. Joto brouh rao bo panda khaka tongnaima, khakchang tongnaima, joto jati bo panda wo khakchang tongnaima, papi brouh rao pho, drugs addict rao pho hing se sasi ya nou. Sot. Aro nunai rao pho, sikhau mangkhau rao pho, boitali boitala rao pho, mai sing ou abo kupor kaham le, ang no khathoi khe, Jisu Khristo saphi ya de koi, o nang lengnai bai pocha pai leng tongnai joto, aini thing yo phaisa di, akhe sa no lengma phiu nai. Hing ye sanaiha Jisu Khristo bung achaiphaimo sal no sorgo dut rao se sa ye khnari ha. Arphuh khe brao abo no samo kupor no khna khe phai di, abo khe phai di chung pho thanng ye khlumlaigra na hing ye Jisu Khristo no brang Bethlehem bsung no chung pho mani, ma bam ye tongmo no thanng nuh ye ha. Thanng ye nuh ha sing khe Mari, ma aphi bamsa tongmo no brang nuh ye brang pho khlumlai ha. Abo motha phi ya chung, te pa chung snu ha sing khe salka pondit rao chung hing ou. Pondit rao khe abo pondika chung hing le khe ne, athuh khroi rao no nai nai ye, borati nai nai rao. Abo khrouhtham tong ou. Ang abo brang ni mmung no paupoi tha, ta le bela sung se sanaiha. Abo keha khe Persia ni, keha khe chini Bharot ni hing yag ou abo. Singkrung hing yagmo. Bible khasa khe bo Bible la khe hing le sa ya. Salka pondit hing se sa ou. Pondit khrouhtham hing sa ou. Brao se Jisu Khristo no puse ni ye thanng si ha. Miya hor ni yo, Jupiter bai Saturn dei khamo are khe sa samphalaimo. Abo khe bek khe kara tha ne. Miya hor ni le nailaipai tong se. Jisu Khristo achai phuh sal wo abo dei khe sung ni. Athuh khroi kara thanngmo abo karamo no nai ye se brao le, salka pondit rao khe Jisu Khristo no ha, achaiphaimo no thanng. Naituh ye, boro jaga so se hing brao siphai ou. Arphuh brao abo no siphi ya ni se, raja thing yo Herod thing yo thanng kasa ye. O raja, raja pho ni khe, keha raja achaiphainai hingmo chung le naiphai mi se, hing khe abo raja khamre kha bo. Abo rao le chung sanang ya. Are khe salka pondit rao pho thanng ye se abo Jisu Khristo achaiphaimo no thanng nuh ye, thanng ye khlumphai ou. Abo brao raja khrouhtham se. Chini Bharot ni pho keha tong sing ou hing yag ou. Abo no khasa khe abo salka pondit no snung khe, khasa khe nang pore nai ha sing khe abo rao nuh nai. Bini mmung pho se khra khe se yag pho. Gaspar dei yag kha. Abo khe Bharot ni. Mai sing stong. Bung pho Jisu Khristo achaimo no thanng ye khlum sing tong. Habo sorgo raja ther achaiphai mi. Himba bung raja chámani bo ha wo singhason achouh ye bung raja chári phai mi ya bung hai pho le. Sleing ong ni phai mi se bung le. Nini aini pap no hor ye purthimbi bai sorgo kthalai ya ong thanngmo no kthalai phi ya nai ha sing khe thui nang mi. Thui kthar nang mi. Abo thui kthar le keha pho ri mai ya. Bo purthimbi yo athuh khroi yo bo kroi, roha wo bo kroi, sumundru si yo bo kroimo no ye, sorgo ni Mpha Isor se bung se mkhaihkhlai ye, Bsala Isor se bung se mkhaihkhlai ye. Bini thui no yaphaih ni hing ye bung le achaiphai mi sei. Himba bung le raja sei. Bung achaiphaima suklu ongphai ha, Bethlehem bsung no kchu wo achaiphai ha. Akhe achaiphai ye no bung tor sa ye, lau sa ye, Isor bai khe, Mpha Isor bai khe bung no hoihkhlaimo ni, abo smai no tangsohnai bo panda Kalvari no bung le thoi ha, ang ye sasna. Abo le laipai ha, bung thoimo bai khe no nini aini pap no le Isor le khoma khe pai ha. Jisu Khristo thoimo bai se nini aini pap dosa le khoma khe pai ha. Bible le kma sa, pap le taoh le Jisu no khathoi yagmo se pap kother hing ye Bible le sa ou. Pap ni kau le taoh le kma sa sini, Jisu Khristo no khathoi yagmo se pap kother. Nang pho brouh bangma rao nang pho bichar sal wo ma bahcha nai. Arphuh kma bai brao bichar sal wo ma bahcha khe, Jisu no khathoi yagmo se brao le ma bahcha nai. Ana brao tangmo bai kma kma khemo le abo le muitu mui se ha. Brouh búthaihmo, taingthaihmo, kma kma mo abo le. Himba bo se ang sa chung le. America wo Andrew Jackson song, Andrew Jackson hingnai asami keha tong. Abo asami keha khe America ni rashtrapati khe borsi boi, brang khe asami phiouhmaimo aing tong ou. Abraham Lincoln chung dei chi yo pho brang khemo bo ye. Abo aing ongphuh khe abo keha dakai ha, atai ang samo brouhha. Abo ong khe brouh mosto búthaih mi ye bung no khe jail wo choh tong mi. Mthoi yagma hing no bung no khe tong ha, phasi yo se bung le klái ha. Supreme Court ni aing di khe no bung le klái ha. Thoi yagma se tongsi ou. Yongmai nai bini thing kroi. Abo se kma khe phi America ni rashtrapati bini bkha wo samung tang phi ye, ang abo asami no ang phiouh ha hing ye khoma khemo ni chithi soi ye. Khe abo asami no phiouh nai baoh panda khoma khemo ni bung chithi soi ye ha, tuinang yag ha. Akhe abo le ka kang le kang le kang le tuibi no abo Chief Justice ye nai bini thing yo souhphai ha, aing khenaiha houhgra tera, ukil tor ha hing. Khe abo ukil tor ha no ma sing khe America rashtrapati ni power bai khe soi khe ong tong mi, youh ya, thanng ye jail ni houhgra ni thing ma ri ha. Jail ni houhgra mai sophi ha, o bung pho abo sing khe, youh ya bung pho. Bini power bai bung thaoh somai ya abo no. Ma mi, America ni rashtrapati haso khoma khemo bo ye, abo chithi soi yagmo bo ye, soi bu soi tong mi, abo asi khe brang ba yo abo chithi no, abo ye thanng ye ri ha ba khe jail bsing yo tuinang kho ye, abo asami ha no ri ha. Asami ha nuh ha, bo se khathoi ya. Angba thoi yama se mcham le, angba bank asuh, bank asuh asuh loot ang khe ha, brouh asuh asuh mthoi ha, ang le thoi yama se mcham ou, ang akhe no thoi nai. Baihkhouhsdi ang pho, jail ni siphai rao police rao bai khe ha, baihkhouhsdi. Nung le chung phiouh ya sing khe chung se asami klái nai ha. Ma mi America rashtrapati ni aing se bo le thanng ya, baihkhouh ya. Thaoh se phu khe kma khe ha, bung no tuina ha, aing khe ma zaga wo. Bung no buai buai aing khenai houhgra rao bai sa ha, hangkho, nung le bo America rashtrapati bai khe khoma khe pai bo ni chithi se nungba, kri pho kri ya de, la pho lachi ya de. Baihkhouhsdi nung le, baihkhouh ya le. Ang le thoi yama se mcham ou. O, abo kheba, uchih bung pho lekha soi phi ya. Bo ang ko asami ha le thoi yama no ongsi thou. Himba bung thoi yama le, bung brouh búthaihmo bo ye, bung bank rao loot khemo bo ye, bung boital boital amo bo ye, broi rao no abo dei khe rom pachumo bo ye, abo bo ye ongsi ya mani. America rashtrapati ni kau khna ya ong ye lachi phnuhmo bo ye se, tuh sleih thoi yama ongnang si thou, asuh time, asuh tarik, asuh gonta, asuh second no hing ye soi ha. Ma mi sing khe America rashtrapati no bung lachi phnuhmo bo ye, bo ni khe bung thoi yama ongnang si thou hing ye soi yag ni, boi bino ma thoi ha. Bible khe bo dei khe no soi ou. Isor purthimbi no suh khe maya ongnang mi bini bsala keha chouh chouh tongmo no ri ha. Purthimbi no khatungsung ye ri ha. Je bung no khathoi, khathoinai suh le maya nai se kroi, himba jonom thang wo rangma se mai ha. Bo se khupor kaham betha. Thu se bo, are nai, nai le, ba mokhosto ha tongmo. Jisu Khristo no purthimbi yo hoihkhlai ha, abo Jisu Khristo no hoihkhlaimo brouhha no je khathoi ye yachaoh lanai le jonom thang wo rangma se mai ha. Khoma khe baihmo se ong ha. Pobitro Atma bung no ri yag nai. Ne, jokhon Jisu Khristo no nung khathoi ye yachaoh la ha sing khe, kautma kaham no nung yachaoh la ha sing khe, nung no Phola Kthar mai ha, hing si ya nai se ha. Hallelujah. Abo Phola Kthar se nini khaphang abu joto no ruhkhlai ou. Yaphang phu le nung, skang wo tangmo le nung, aro nugra, boitali boitala nung tongkhna. Himba jokhon ni Jisu no nung yachaoh phai phu khe, abo no nung ma bera nai. Nini bkha se slái ye thanng ou, abo slái mai ni respond khe Phola Kthar se. Yaphang phu wo Isor bai khe kaohlai thanng phu wo, Phola Kthar ni thing yo kroi kha thanng ou, uchih kha tong ou, phi ya na khe, arphuh khe sorgo ni rangma nung mai phi thanng ha. Arphuh khe hangkoti, hangkola hing ye rangma bini mung ka le. Jisu no khathimo ni thing yo mangna se abo pho nung tang ye pho nang ya. Abo mangna khe nung yachaoh la ha, abo mangna khe Jisu Khristo no nung yachaoh ye, aini raja bai aini tuikhouhnai hai nini thangmung jibon no nung welcome khe doka phiao ye yachaoh la sa sing khe, nini khaphang wo bung raja chá ha, nini raja khe Jisu ong thanng mi, nung juar thongmai si ya, nung boitala boitala ongmai si ya, boitala boitala ongmai si ya, manoi khaumai si ya, kau hamya saba, O Probhu, O Probhu, nung khoma ma sai nai. Himba nung Isor ni bsa ongmai yagma nung mai ha, abo khe, hallelujah. Ami aini Isor ni bsa ang ongmai yagma mai thanng mi, ang mai tha sing khe abo le jonom ni bo sing ha. Isor le bini tip no le slái ya. Waisa bung tip ri ye soi hingmo le bung le slái mai ya. Mami Isor no bo ye. Are mani bkha slái ni hai ya. Isor le pap no bo khoma khe ya. Bchi ha, pap no khoma khe yagmo le Jisu Khristo no mthoi hingmo bo se pap le khoma mai droi. Mami abo pap ni bthai le thoi ya nai ma hingmo no, abo pap ni bthai le thoinaiha khebu nung ang si ya mani, Jisu nini aini aisao tai thoi thanng mi, chung khe yong thanng ha, Jisu khe thoi thanng ha le. Himba hor thamsa thanng khe bung bahchaphi ha, sorgo raijo nini aini baoh panda wo, singhason no bung le achouh tong ha, raja ong ye bung tong ha, taoh khe mpha ni yakgra wo achouh ye. Uchih phaikhlai phi ya mani zai khe ye, khathoinai rao no laphai phi ya nai baoh panda zai ye tong ha, je bung no khathoimai ya nai baoh panda wo Phola Kthar hoihkhlai ya le. Phola Kthar le chung nuh ya. Himba Jisu Khristo bo ha wo tong phuh le brang nuh ou, Israel bongso rao brang nuh ou, rao sipai rao brang nuh ou, khil bunai rao brang nuh ou. Himba taoh le nuhmai ya. Himba bo nuhmai ya, ma Isor no se khorang le khna ou. Muhkhang le nuh ya, bukti haphung beng tong ha la. Kau bro se khra tongphi ou. Isor ni kautma no khorang bai le chung khna ou, Isor no keha pho nuh ya. Bukti haphung beng tong mi, pap ni haphung se beng tong ou. Abo se chung Isor ni nuhmaimo mkoih kroi kha, chini le pap ni mkoih ong thanng mi. Chini gyan pho pap ni gyan thanng mi, choungmo hamya ma se ong thanng mi. Isor no le chung le nuhmai si ya. Isor no nuhmai ya nai sing khe nini mkoih no kiao ri nai nang ha Isor se. Abo le bukti ji kiao nai khe Bible wo chung Isor no chung nuhmai ha, kau wo se. Yaphang phuh kau tong, abo kau le Isor bai se tong ou. Abo kau no Isor. Akhe abo kau no bahai kha bai ye chini bthai wo tongphai ha. Hallelujah. Abo le sbo khe Emmanuel, Jisu Khristo se. Hallelujah. Abo Jisu Khristo no nung khathoi ye yachaoh la ha sing khe nini khaphang wo, nini asuh thoi yama nung phimo no sring ma thanng ha, O Probhu, aini phola ni bagra ba nung slái koi. Asuh bo si balu ri ya ang. Mai tongmo bangba. Siya slái, ang bakhan mo slái, ang hamya mo slái, aini bkha, bo bsa chanana nije no se, naislehmo bai nije no soka tikhlaimo nije no se, ksu Probhu buskang nuhkhlai thanng ou, arphuh khe Probhu tini no khoma sai khe, O Apa no khoma khe gra di. Taoh le ang nini thing no phai ja ha. Nono no aini raja bai tuikhouhnai ang yachaoh la ha, aini thangmung ni raja bai tuikhouhnai nung ongkhlai di. Apa aini khaphang no nini thing yo thusa ri jao. Probhu thoi ya ha ni nono no ang yachaoh si ya nou. Jisu mai sa yo. Prarthana khe khe nini khaphang asuh krimo uanamo rao srei ma hnai. Bo le keha chouh ya, brouh tma lokho lokho koti koti Probhu no yachaohnai rao ni jibon no bo souhphai ou. Hallelujah. Mosoma brouh tang tongnai rao, Christian rao, druk, druk, druk khe tang tong. ISIS ni saisi saisi mtoi ha, ISIS rao bai Christian rao no bung na druk, druk khe rasong. Yak bthao suh khe Ethiopia ni Christian keha, bo de bini pocket wo, bung no khe yak uklau kha tong ou. Ar asoni chungphi ni, ba, kukho ha. Bible bini boima pocket wo tong mi. Yak, no ano kona rasong phini bipo aini Bible no nung tuisa ye tong di. Nosto ta khe di, abo no uaingsouh nung pore di. Khe si la ha. Abo khe pai khe bung bung no rasoi ha. Ethiopia ni Christian ha. Yak bthao suh khe bung abo Bible no naisleh di, naisleh di pore ha. Pore ruh maya ni kauthai nuh ha ro. Isor purthimbi no maya ongmo ni kau rao. Tre wo le, Muslim wo bo samung kaham tang ye sorgo thanngma chung se phrung nai. Te boi yo pho nai di, Bhagavad Gita pho nai di. Kaham ong ye sorgo thanngma chung se phrung nai. Himba chung le hamsi ya, chung le mchangsi ya, sorgo brouh nai pho mchangsi ya, papi brouh rao sing ha, ma bo sing ha chung le, thoiyama sing ha, norok wo thanngnai sing ha, hing ye soi yagmo khe boro wo Bible wo. Arphuh se Isor se bung se, bsala Jisu Khristo no hoihkhlai ye, purthimbi ni pap no tuikhouh phai ha, hing yagmo khe ro ong thanng. Mami, Isor purthimbi no maya ong mi. Brouh mnusu no maya ong mi. Smoih mi choung ya bung. Nasti chari hing choung ya, joto no tuikhouh ni se bung le nai ou. Arphuh ye bsala no purthimbi hoihkhlai ha. Hing ye soi ou. Abo no nuh khe ba, abo no nai ha sing khe, bini bkha mosto krima chá thanng ha. Ang ba Isor ni brouh rao ni bung na se rasa tong le koi. Arphuh khe bung no tuikhouh, phruhkrai ye. Jisu Khristo no bung pho, Bible abo poremo bai khe, yachaoh ye bung mala bai taoh le, missionary ong ye, sunari bung mthoi hingmo bre ma pha rao, ba mthoi pai hingmo bsa rao no, palaoma tong ou. Khupor kaham sama tong taoh le. Are tong bo Isor ni khoma khe la, yachaoh la wo asuh ni maya, thu se bo maya le. Chung chang yama maya se bo maya le, ang bo no. Greek ni kau bai khe agape. Agape le Isor ni maya se, kma pai pho pai mai ya abo maya le. Khongnoi ni maya rao le pai kho mai ou ne. Love is blind, love is blind chung hinglai ou ne. Maya le kana se, maya le kana. Lalai pai khe maya le. Kru, kru se khe ba. Ang kho pha nung, abo ang kho ti pai nung, ya khe kau salai tongma, abo ma bai jona pha. Ang pha bai, sokhe nang di na pha. Ne, mobile, kru, kru tham na koi lalai pai ta khe ba. Are bo ha ni maya rao le permanent ong ya, mma-mpha ni maya pho permanent ong ya, pal ni maya pho permanent ong ya, Isor ni maya le pai ni sal kroi kha. Amen. Amen. Hallelujah. Abo maya no nung yak bera phuh se, hor kundu no nung klái se ma mchang nai. Hor kundu le Isor ni maya no yachaoh ya rao ni zaga se se. Hor kundu le kroi ni hing ya, hor kundu le tong ou. Thoipai khe srai khe abo no chung nuh nai. Taoh le mang khe se chung nuh ou. Himba nang phuh le muhthang di khe chung suh ye nai. Amen. Abo ni tuikhouhmo rinaiha le sbo khe Jisu Khristo se. Abo Jisu Khristo no bini ni sabo achainaiha le bung no. Hallelujah. Abo no asirbad le. Abo bung no Emmanuel le. Abo bung no rangma rinaiha pho bung sei, lama pho bung sei, akhe gboima pho bung sei. Bini deing yo akhe keha pho sorgo raijo no suhmai ya hing ye bung se, bini thui bai tipri khau ye bung le abo kauthai no suhphlung khe nang sei. Aro phai di, Isor chung no asirbad ri phai ha. Abo asirbad no man na khe yachaoh lai na. Isor ni kauthai no sakung ching no saka asirbad khe nang thou. Amen.